Dydh da, Pat ov vy, ha my a vynn lenna hwedhel a-dro dhe Vorgowr, Kowr an Mor gans Judy Scrimshaw. Rann onan. Morgowr yw ow hanow. Styr ow hanow yn Kernewek yw Kowr an Mor, Sea Giant yn Sowsnek. Trigys ov vy y'n mor, hag euthyk bras ov vy. Hanow pur dha ragov yw Morgowr ytho. Ow theylu yw plesiosaurs. Teylu pur goth on ni. Trigys en ni y'n mor ha'n arghpedrevanes ow kwandra y'n bys. Unn jydh, karrek gowrek a dheuth yn unn fyski dhyworth an efanvos. Hi eth bonk erbynn an loor, hag aslamma boing, ha skwattya norvys gans bomm! Mar gowrek o an kowdoll gwrys gensi, may neyjas yn-bann oll an dernygow a garrek y'n ayr, ogas a-berth y'n efanvos. Pan dheuthons dhe'n dor arta, i a danflammas hwath, hag a gawsyas tan kowrek. Euthyk bras ha bros o an tan. Hi a sethas a-dro dhe'n norvys. Oll an arghpedrevanes koth truan nag ylli omgudha o friys ha kresik. Nebes a omgudhas yn-dann an dor yn tollow ha fowys. Nebes a omgudhas yn-dann an dowr yn lagennow ha lynnyn, po kepar hag ow theylu a sedhas war-woles, war-woles, down, moy es 20,000 droos-hys, bys dhe le tewl ha salow, an Downder Puerto Rico y hanow. I a wortas ena termyn fest hir. Yth esa meur dhe dhybri. Miam, miam, miam. Lies termyn rag kosk. Ronk, ronk, zzz. Ni a neuvyas bys dhe arenep an mor rag tamm a ayr. Neuv, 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 terlonk. Genys veuv y'n keynvor down ma. Esa own dhymm bewa ena down y'n tewlder dhe woles an mor? Nag esa, yn tevri. Yth esa kroaduryon astranj ha koynt dhe wul dhyn ni hwerthin, hag a omwolowi dhe lughesi ha golowi ha plynchya yn liwyow splann a rudh, rudhvelyn, glas ha rudhwynn. Trigys en y'n keynvor termyn pur hir. Gyllys re bia an arghpedrevanes nans o bledhynnyow, mes enevales erel re gemersa aga le. Onan anedha o jowden, henwys mab den. Yth esa hwans dhymm gweles an bys nowydh ma, ha gweles den martesen. Ow herens a'm gwarnyas bos hemma towl drog, drefen mab den dhe helghya enevales, hag i a wrussa assaya ow helghi martesen. Mes yth esa hireth dhymm vysytya an dowrow le may trigsa ow hendasow. Ytho, my a wortas bys my dhe adhvesi kyns neuvya, ha neuvya, ha neuvya a-dreus an keynvor Atlantek gwyls. Lemmyn, trigys ov yn dowr klor Plegmor Aberfala, ha'n Dowr Mahonyer, le mayth yma meur a sylies dh'aga havos. Hooray! Wel, henn yw an diwedh. If you'd like to buy the colouring books by Judy Scrimshaw, you can go to her website. And if you'd like to learn Cornish or learn more about the language, please get in touch with the An Kylgh Kernewek. Agas gweles.